Hai warga, temani beta jalan sore yo. Sebelum beta OTW, ini beta mo unboxing jualan dulu. Nah guys, ini ada paket datang, henna kuku. Ini salah satu henna yang paling best seller di beta punya toko. Nah guys, yang sebelumnya itu beta sudah pernah pakai dan ini beta double. Kalo sudah double, warna tuh lebih cantik atau lebih maron lagi, guys. Ini serius, ini lama ilangnya dan ini halal untuk sholat ya, guys. Ini warnanya cantik sekali, ini beta double dua kali, ini bagus banget, guys. Dan sebelum itu beta mau gunting kuku dulu. Dan ini lanjut beta mau OTW jalan sore. Nah guys, ini rencananya kita mau jalan sore di belakang bandara ya. Jangan lupa pake sepatu biar nyaman untuk jalannya, guys. Beta juga hari ini ditemani paksu dan anak dua ya, guys. Alhamdulillah, ini hasil dari 24 hari diet. Dari BB 78 kilo, sekarang menjadi 70 kilo, turun 8 kilo dalam 24 hari, guys. Dan beta rencananya mau turun sampe 65 kilo atau 66, itu sudah cukup. Semoga beta konsisten sampai benar-benar turun ya, guys, sesuai yang beta inginkan. Nah guys, ini beta benar-benar diet ketat. Oke guys, jangan banyak cerita, langsung katong OTW ke lokasi untuk jalan sore. Nah guys, ini katong pake motor dulu, nanti taru motor di lapangan, baru beta bajalang, nanti suami dan anak-anak tunggu beta sampe selesai. Sebenarnya bagusnya itu jalan dari rumah, cuma tuh kalo di jembatan ada dapat anjing, jadi beta takut anjing, jadi beta inisiatif pake motor saja, guys. Nah guys, ini kita jalan lurus terus karena kita menuju ke pantai yang biasanya orang nongkrong itu ya. Nah guys, kalau setiap sore di sini tuh rame sekali, biasanya juga ada balapan liar di sini, guys. Nah, di sini katong cari tempat untuk taruh anak-anak biar dong nyaman main juga. Dan rencana katong mau bawa di bawah pohong mangga ini, cuma tempatnya tuh ekstrim ya, ada got, ya sudah, katong di lapangan saja karena ini cuaca seng talalu panas. Nah, di sini kan bagus ya, kita parkir di lapangan dan anak-anak main di sini juga luas. Nanti paksu yang jagain, beta yang jalan sore sendiri. Nah, ini anak-anak pada ikut, guys, karena kalian mau jalan-jalan sore juga. Dan ini beta langsung OTW jalan. Ini tiga kali putaran, guys, ya. Beta target 45 menit untuk jalan. Dan ini beta singkat saja, guys, sudah selesai. Dan ini beta sudah istirahat, kumpul sama anak-anak sebentar, istirahat dan minum sebentar, main sama anak-anak. Setelah itu kita mau balik, guys. Dan di sini kalau sore banyak yang lari juga atau banyak yang jalan sore juga, guys. Kalau di dalam kota Ambon itu JMP, kalau di bagian Laha sini kita lari di jalan bandara atau di belakang bandara sini, guys.